वरोर उंदी बाई चाहड़ियाल आई, वरोर माइनल चाहड़ियाल आई, जर्रसी सोंजी कुनिगे ही टटतोर समझे माम, इत्ती कैकुन उम्मंतन, पेसियो ही गेटल, ई नु मानते, रहानु, उंदी जो करो बने तो रिते चाहड़ियाल बाई आई, दादल आई, सत्योल सत्रोल कींते, सत्रोल इत्ते सर्वनाश। ते बोनाय दिमाग नगा वायो, अच्चोर वाले नासी कीसी पेकिंते, चाहड़ियाल, सो देना कटल गिरे, साया सियो, ना पिसा सियो। पिसा सियो, सूड़ मिरट मिरट मी नाटगे बोल दुश्मन माते सुरट, दुश्मन दुश्मन किन वाते। राम राम बाटो ते राम राम, इके तरीके ते खड़कानता सूड़ंतो। मा नाटगे दुश्मन वाली सूड़ंतो। येन कन ये तकला लागंता बदक्के। जरा काट दे, इत्ता बी के थोड़ी सा बाजी। इके नान तला लगे, सूड़। इचुड़ चीटू चाहड़ियाना बाहान मनंते के। सोने तुन गिरा टाइम ने मेचू। सोने तुन गिरा टाइम ने मेचू। बत्ता दुश्मन बाहान मनंतो। मिनट मिनट के मी चुटाम कनाक सेर लू, बाटो झगड़ा कीता मत्ते सूड़ बिटो। सेले। जरा तला नेरो यान का राम राम, कोका चोकोट मंती जी ने गिर गिर मंतो बाटो। इचुड़ चीटू, सो दिन के टल गिरा दिकू। मामूली का मत्ता, चाहड़ीन केंची, बदे गिरा चीची, अदे नाट नाटे चाहड़ी सूड़केड़। समदिर चाहड़ीन गट्टी कीसी, बदे बाईन का मनी, दादन का मनी, उंडे बोन का मनी, चाहड़ी नूनू, आके सोंटू सक्रेने। चुटकीसी वाले। एले। चाहड़ी शूटिंग टीम का वीर मत। अवनु चोकोट ना आयो, खरले ना आयो, जाति को नासी की तंगा वे।